Doro, balitak NBI ka. Oo, nga nakastakan ikaw kanu. Ya fumubilaman ni ale NBI, no book in front. Doro, arni mallutu yo, Doro kan Dara, nabisin nakon. Angko angkal, dumbarang ko lahat yo, dumbagan niya kayo. Makalti kayo ko eh. Asus ta baling, ano noy, kengkoy, matakit i kanoy, ahu, na perdisyong bito. Yakan i Ifang, yakan i Doro, naggafukan mi barrio, nu mangafut kami 1 million, ay idanan taku yang baratu nu mafulu nga lappag. Ria, kam. Ya dunggu mu alle Armalite. Mapanapanampar. Mapanapanampar ya dunggu mu awangawangan na. Alle butu, tawaki. O, anni maki nga i Gorio? Yo Gorio, binerbesa yang usin nyan. Hahay! Amung ka, Teddy. Every Christmas namin, awala matanggap ku regalo, balak ikaw i malas kanya buhay ku. Mari nga kayenyan. Ikaw yo malas kanya attolek. Wakinam. Nu yakan nga mangafut, mappatufun nak ka afuk ku. Mari mangiloko, ata mari bagay nga afuk kanyo ulum. Bagay la yo kalbo nikaw. Oo, mappatufun ka afuk talaga.